Ne niwakhecha mu Nairobi, changira owukule emoni ndala, wikale. Wikase emoni chicha khuwekesa eminiskati tawe. Nokhuba nicho khulengera mu syalo syefwe nabana banafwalanga se bikuwa bikutu. Ne nibakhafwala ebikutu ne khani mbona khu machango kali awulafu ta. Nono chikhanase khonyoe. Tawe si unyoe ta mwana wefwe, onyolekhere mu mutego okwamanani. Finya. Orio muno omuloli wa Mwanamberi TV, shino ne shikhoyero shomuluya, ni yamberi kabisa ebuluya wosi wokhunyolanga noli khubola orio muno sana, khulwokhuba nafwe ano khu Mwanamberi TV. Ano ne shikhoyero shomundu muluya khukhureranga amakhuwa malayi okhurula tsisehemu mbalimbali mu Kenya. Inyanga ino nga lolola khuli mwitokho likali lya Nairobi, Kenya. Ndenyanga khube nikhulomalomangakho khu topic ndala eyiba nikhonya abana befu abaluya nende balia bosi bali ibuluya abenya okhumuva from away khurula mu village paka okhwitsa ano mu town muno okhukhola amakhuwa. Inyanga ino nende omuraka mulala khurula ebuluya chipukisi kabisa, ulaba nakhwelesanga ano ama alangwa wina narulanga ene ebuluya ili khube nikhutsiranga imberi nende eshipindi shia lelo. Alangwa mbo Isaac Mulongo. Bwana Isaac Mulongo, karibu sana khu Mwanamberi TV, ne omanye mbu shino ne shikhoyero shiomundu muluya, ne niya kwanza kabisa ebuluya. Karibu sana, okhubolekho omuloli wefu mbu olangwa wina norulanga ene ebuluya. Ne khandi khuwole khuchi ewe nga wachula engo mu village khula mu town muno okhukhaba ekasi, echallenge sina chiwanyolana nacho khu barabara yokhukhaba ekasi yino? Okhunyola ekasi yali utinyu namwe yali isinju rahisi kabisa khwiwe, nga wola mu town wamala wasotola wanyola khanyumba wekhala, khano wanje esafari yokhukhaba ekasi yali iche? Ira kwanza omwami Jacob ndi okhuwore iko, ese sinicha Nairobi neno, obulamusi oli rahisi tawe. Okhunyola omusale onyala kakhuaccommodate aunju, akhucha aunju, akhubikhe. Mukhaju. Akhuche mukhayumba. Mwana woyu, iche wekhala nano, ochula nano nukhaba, onyala wanyola. Sibi rahisi tawe. Na nukhucha mung'ali. Nimbola omwami Boni. Boniface Uluda ta. Boni kanjete sana. Ambapo kecha kanja kanira, kanja munyumba yiye khulwa emiesi kadhaa. Kho nanje okhaba ekasi. Ne ekasi yira yali nende changamoto chiri ngali sana. Kitambo omunju akhuandika ekasi, paka obe omunju wokhufumilia, obe omunju wokhwechusa. Lakini uchechusa sunyala wakhola ekasi musibala sia Kenya sino tawe. Khane olanga wachula engo, siwalikho nende omunju yesi yesi onyala okhuingisa mukhaju, wawola wanyola Boni namwe murangire ochenda? Nanyola omusale wange nali Boni. Nje wakhwesa accommodation. Nje akambesa accommodation ambapo nacha nekhala eweneyi, nuchurire oche kano okolekho nende esinju ata kama wesi chumbi. Nakhuba omenyire nende wasio. Ne khane nolengera mbu enju sena chumbi yacha nakwelekho nechira okhabe ekasi. Nono nga wecha nikhale ewene wanje okhaba ekasi. Esafari yokhaba ekasi yali iche? Esafari yokhaba ekasi yali ndinyu. Niwakhaywa, bolanga wachi omuofu kakhaywa omunju omutira omuwujiro, sanyala kakhola sina, kakenda ta. Kakenda mwami Jakobo. Paka obe nende omunju okhutira omuwujiro kwanza, okay, okende. Khasi necha nanyola omusale wange, nali mbo Jakobo Musungu ta. Nali okhuchula Eweremba. Kecha kanjeta okhumbira mu office echali cha Hatari Security. Nanjire wene eyi maisha kange, okhucha bachise sinje ni macha kama omusikari binji awonakho okhuchula niulo tawe. Kho walikho nende sinju sikhulanga nga bachi support network yakhuyeta kabisa okhunyola ekasi mu town muno ta? Sinalikho nende esupport nesi yosi yosi tawe, nikachali yelisa mbo ta, njie Nairobi nje okhabe ekasi. Nairobi napara njifana nuchule engo ene woli Nairobi nonyola sa ekasi. Khane Jakobo omwami ta. Paka lundi ukhabekho. Lundi paka lundi weweresa amani kokhaba lundi, obe nende bidii. Nokhuba obamba ocha mu class mulaba ocha okhola pa nini, etraining ta. Mukholese khuchula aundi asubuhi paka engolobe, suba oliyekho ta, sunywekho machi ta mwana wefwe. Ni nono waliba okhwefuyira sana, sunyala wakhola emirimo musibala muno tawe. Ne bawola bachiwulianga mu Kenya nende sinju sikhulanga bachi corruption silakulu kabisa. Ngewe wali nokhaba ekasi, wanyolakho abaconmen namwe abanju bakhulanga bachi broker, abakhubora bachi leche esilingi fulani, khabakhwesa ekasi namwe wacha sa omwene khu company mana nucheba, mana nibakhuwa enafasi? Khekhuwire omwami Jacobo, onoona ata wesi wombakha enyumba, paka obe nende engasi. Niwakhaywa engasi, sunyala wombakha enyumba tawe. Awene kabisa. Ura? Na engasi paka obe nende khulunyelo ni onine. Khane mu wakati ula, engasi yinali injili yokhunina ta. Yola aunju, yamba paka lazima endakhatakhe emisumari, engongele, ekhome sana. Itinye. Itinye kwanza, khwe khwola, khunole khukasi, khukasi ira. Kasi yenye. Ambapo wakhaya omusiko mwana wefwe, bitinyu. So lazima ochomole musiko. Paka bolanga bacha ate okhulya nomwofu, paka otumikhire amakesi. Nokhulya nomwofu paka okhole syana. Okhupe musiko kwanza, khoyire. Nenomanyire oti nolyanga naye, takha, takha amakesi kokhola syana. Niwenya okhumutusakho, otuseyo usuma uno nochaye esahani ino. Khana ambayire omukhono achi nawe nabakweli usuma, khana machi usuma weye, weye. Ona. Khandi khulome khuchi Isaac khuchula niwicha mu town mana nokhabe ekasi. Khu miaka kiwakhabamo kino kiosi, onyala wawola ochi amaisha ka mu town kanyala kachenjakho obulamu bwo munju okhira amaisha ka mu village namwe? Esindu sia kwanza, amaisha ko mu town kali malayi niye mboko oli munju okhwefwiririsa. Lakini waba omunju okhuba nende okhunywanywa, yani, khuola khucha omunju ojinya. Ojinya okhola sina? Okhutulia ta. Okhutulia ta, ochali nobutulivu tawe. Munju wenye binju bya haraka haraka. Bya haraka haraka. Ibolanga bachi, kwefwiranga, kenda kala, kole unyolo. Kole unyolo. Khano kenda mbola kole unyolo, khano chakala kwanza, okhola sina? Khuwola. Khuwola. Nesiumo sichanga rahisi mwami Jacob tawe. Ona? Ungali uli mpaka wefwire kwanza, ochule oluya, ong'okha amasikamo, okhole sina, khonyole. Khano nga khulosa khuri, nukombe ulamu wongo wali ngo mu village, nende saa chino nga uli mu town uli ne kasi, tofauti ilikho mu maisha mwona mwekasisanga kali kali. Ne khani ngo mwami Jacob sikhe khuwole khula sayi ta. Efwe enyumba yali nge mbo uche khusia eng'inye sinji chionya, chilingi chinakwanga mu nyumba engo. Ambapo enyumba yali yesaku, yesaku. Yesaku. Efula ni icho khukwa mutima paka mutima ekisena, mwekise mukona. Namwe chambira lingi oba bakikhawo bachi. Ne khulwa khukona khuno kenyana mukule eleso mwewikhe nende abana bebwe. Ona? Nine nali no mukoko wange nambala Sofia, nali wesonga. Yani paka mukule eleso, mwewikhe mbo mukule amakulu muchamukhu. Mukunia. Mukunia. Lakini khulwa saa hizi nyala nakula erunde, nyala nakula omuto nakona omwana wewe. Ocho kano etofauti ilikho, nolengera ulamu wengo nende ulamu wa sayi ngolya nano, onyala wawonakho etofauti iliwo, etofauti ino ndi ngali kabisa. Okhuchula okhuyukha amakunia, okhwingisia amakulu mumakunia nende okhwifunikha, ne sayi okona khusitanda. Kwa hivyo, ekasi yino, ewe okhuchula engo okhwicha Nairobi, khwakhayeta okhubadilisha obulamu bwo kabisa. Khwakhachenjakhokho kabisa, nisi byakhachenje ninjachakho bidii tawe. Khane bidii yange okhulanga ori Nyasaye kambe sa ujasiri okhukhaba ta, ukira paka engo paka ichenje, ichenje. Ichenje biti. Kho, khuli nende abanju abangi bali ngo ewuya, ni bosi bali nende matumaini okukhuchula mu village mana beche mpaka mu town muno, babe nibakhaba ekasi mu town muno. Nenya ukulekho etaka kidogo, etaka ndala, esekendi kidogo. Owanekho advice khu kijana, khu mukhana, oli ingo namwe mbaba yesi yesi, namwe mama yesi yesi, wona bachama amalia kabakhayire, batimaka embiro nibecha munaro. Nenya obawekho advice, nikaba bachikweli bali nomupango kwene okwokwo. Sina kenya baba nibachamo makani sana khu safari yawe yokhwicha mu town, ili babe nibafanikiwa. Ile kwanza omwami Jacob, kekhuwolere khulondekhana nende station yefwe esya Mwanamberi, esie eyiri kama etochi eyabaluya yo. Niwingiyemo, kenyekhana obe otuliye, olengere buli biba nibichie ta. Abanji bawola mbo bali ingwerera kusema hakika, bachangise Nyasaye emberi ya kwanza. Niwakhachangisa Nyasaye, yeweresa eshima. Eshima. Nokhuba nocheweresa eshima omwene, bulanza lwo khweshima ta. Awene kabisa. Khandi bakobe nende eshima mu lukendo lulwo. Ne niyo mbo oli owesikoko, niwacha mu nyumba ta, ochakhalaka enyumba, wafunaka enyumba, norochia wafunaka enyumba, nokhuba enda khucha Nairobi nenyola ekasi tawe. Abana befu banakholanga ekasi ya Nairobi chino bali mushida. Sana. Ocha okhunyola omwana kachula achwana aundi, engo omusasi yalanga achi mwana wange ali Nairobi anakholanga ekasi, lakini ka mwana ola abichilangakho khanyole sende chichakhuchekho mu Christmas. Biti. Nokhubera ebitinyu sana, khali semba ore njiko, nomusimanie mbo, muli malia, iyo sa malia kala namakhono kabiri, muti omusakhulu wenyine namakhono kabiri, mana nawe omwese amani akokhukhaba, nokhuba omukhasi njo, njo okhola sina, njo owombokhanga olwanyi. Ewe yalwanyi ano, niye omusakhulu wuno achia okhaba, akhaba nalecha. Nalecha mungo. Lakini licha omusacha wo kacha okhukhaba, nawe okhulola khuli munyumba, nokhundi wachekula khuli olwanyi tawe. Ochino khubera okula khuli kola lina tawe. Ona? Yikhala nomusayira, noli ochita Nyasaye, tira omusakhulu wange wali, akhake anyole ekorokoro okhosyana khulie. Khulie. Okhane enjira inyala khubakhosa, enjira inyala khuwolakho sa abana besikoko bali mu malia, balire amalia, bachakhalaka amalia, nibola bacha aundi okhukhalaka amalia, ekasi chino Nairobi tawe. Nairobi ocha okhufuhira abaworia, ocha okhubasingira amasi. Nairobi yino eno, olechanga okhola ebituko, abalala bacha nende abasungu, nabasungu baba bacha nabo bakhola ebindu bichenyikhana ta mwana wefwe. Ebi kabisa. Ebindu ebi, ebitamanu kabisa. Ebichafu kabisa. Ebiesifwabi. Ebiesifwabi. Ebindu birecha aibu, birecha aibu khungo, omwana akolaka nga, ochi balokire omwana wange. Nikhane sibaloka omwana oyo ta, omwana oyo kanyola elumbe libola mbo, oloma munyafu. Oyo munyafu. Oluhuzi. Oluhuzi lwamuluma. Ne khandi khu kijana yesi yesi uba nalinge ule natakhanga okhucha mu Nairobi okhaba ekasi ibe ya security, ibe ya okhukusia mu hoteli, ibe ekasi yomujengo yino, ibe ekasi yosi yosi, khulwo khubera aundi amanyire mbo maisha eno kabangakho amalayi. Onyala wamu advise oje, kijana uno wenya okhwicha mu Nairobi, akhole arie kha ili afaule mu town natukha mukola muta? Kepanga arie? Kijana, niyo mbona ojulanga engo, onechanga mu Nairobi, onenyanga okhola sina, onekhabanga buli wenyana wemese omusingo kukwo, okhaba kwa mapesa, wesi obekho nende singi omusingo, obekho nende change. Eria kwanza ndio okhuwenjesa aba Nyasaye akhwikurira engira wiche. Ne niwakhecha mu Nairobi, changira oukule emoni ndala, wikale. Wikase emoni chicha khuwekesa eminisikati tawe. Nokhuba nicho khulengera musialo siefwe nabana banafwalanga sa bikuo bikutu. Nibakhafwala ebikutu, nikhani mbona khumachango kali awulafu ta. Nono ochikhanisakho nyo khenyoe. Tawe, sunyoe tawe, mwana wefwe. Onyolekhere mumutego okwamanani. Ukhali nono ochule yiyo ta. Yema ngolunyala, osale Nyasaye akhuyete. Nani kakhakhuyeta, ikhala nende advice ouchekesa amakereko. Nokhubola nga wachinenja likambiro kakona khumwana kwenyu, khumwana kwenjoli. Ne khandi yochekesa amakereko nibakhubola wachi yetemberesa, yetemberesa mana okhabe ekasi mungira ya heshima, nibakhuwa ekasi ira, yetemberesa khukasi ira ili ikhuherese mapato kanyala kakhuyeta, kawo kokho ati ngwe, ngwera. Lakini niye mbo ewichire mu Nairobi muno, nokhuye moni chiyo chikwe kama, yani khwona khuchi kama namunyu, yani si unaonanga silayi, si uona silayi, ekhwore, olikole ngo noli mufume, ne bali khuchangire nuche, nuche ngo. Nuche ngo. So, khukane mbawo ndi siba efu sibali khuchange tawe. Balichanga ndio, lakini lengere mboko, kitambo bakhuchangire, sina sucherese khumulwanyi mula, na sina siwasia kicho khusoma khokho, kama wacha Nairobi. Khani oli Nairobi, lakini olinyanga khufana nende olola owamenye ngo mashamba. Mashamba. Omwami Jacob nga nulengera, aye nabo bulayi. Awo ni subulayi ta. Ne nikhusimalira, omwami Mulongo, Abaluya bawola bachi, etabia iliwo fulani, omunju nekecha mu town Nairobi, amalanga akorerayo. Abanji bacha Mombasa, mana sibakola engo ta. Ono munju ali mu Nairobi, amire engo kechile mu Nairobi. Ne nga kore mu Nairobi muno muno, ate enju engo salekhileyo enju ta. Nono khukhola khuriena nga Abaluya? Khwakishe bali, nikhwicha mu town, khunyolakho bise, khutengakho bise nende khukobolekho engo, khukasia olwanyi, khung'ona olwanyi. Khukhola khuriena? Onyala wa advisakho oje, Baluya bali mu town, namwe abechanga mu town, baba nende mpangilio sina, khuba bakolekho engo? Omwami Jacob, eria kwanza nichi nawola noli kama omunju wesisakhulu, nochira okhucha okhabe ekasi, ba nomukhasi. Elilondakho, yema musingi ngomusacha. Owulo chino chira okhucha okhaba. Okhaba. Nokhuchira okhaba, abanjo abali elwanyi bano bali nende engila enyingi, bola abachisikala ama akholanga ekasi nesiro, nibakoche mbu akholanga ekasi sina tawe. Ononanga? Lakini ojia okhaba, khaba esinju esio esichia okhuwa ebaraka. Nibakhuwaye mulembe omushahara kukula nokhora ekasi yona, nende mumakesi kako sa ngulu okholere ocho ta. Sichia okhuyeta okhira, owole baundi, owenesira, owenesira, oweno tawe. Na nochiya elukulu, ngolukhuli elukulu namna hivi, temanga wombokha akhayumba. Nokhubera nicho khulengera omuyembo, wambusa omusungu musakhulu kawo najigo, lekha khamachani, yani akhawunyasi, yombokha khabekhokho engo. Khabekho engo. Nekhakhabakho engo nyanga yindi, bali bambo bachule bachitang'alekho nomunyo nachulanga awunju fulani. Bali bambo bakhulondakho bachifwana ewe nakanga sa esuti kila wakati wakhupesera ache shang'ara, Jacobo, lakini mba wajengo, mutala. Mutala, oyikara masanja. Yani bacha mutala balengera, yani olengera oyi emundi chikhupasa paka erwanyire. Ne nibalengera eyi ata emiliango kekhira khunyumba yacha nayo. Okhanjula imboyo njiko, noli lukulu, jaribu obe lukulu, na alafu jaribu obe lukulu ta, na alafu obe nende omukhaye, yani oli omukhasi. Keya alwanyi, asenjula alwanyi, nosi nyanga yindi olinyola amabinja nikakhola sina, nikama mulwanyi. Khuli nende eswa sindi bwesikeke. Esikeke. Nisiombokha munyumba, olikhirwa nende uwo ukona tawe. Olinyola amabaka kakona munyumba kengisa, okhuba mbuko ali nyomukhasi olinda olukoba. Nekenyanga omusacha okhuba nolukoba, oba nomukhasi mulwanyi. Mulwanyi. Ne nikhumalira, omwami Mulongo, nenya khumalisia awawo, nenya khwolonje endi musangafu sana okhuba khu Mwanamberi TV, ne khupa orio muno sana, ne khumanyire mbo khandi khuchi khube nikhukhabanga ebise findi, obe nokalukhanga khu Mwanamberi TV, ili uwane khumawaidha kandi, khandi khumujadala fulani khubana bali ngo Ebuluya. Omuluya wanje, ino yakhaba Mwanamberi TV, nikhwakhalomalomanga nende omwami Isaac Mulongo, okhurula Ebuluya mu Kakamega County, niyakhaba nakhuwetsanga sa mawaidha akawenya obe niwikhonyeranga ewe shinga Omuluya uli awo ingo niwenyanga okhwitsa mu town okhukhaba sholia. Kho embara mbu mawaidha kakhaba ne awananga ako ketsa okhuba kamuhimu sana khwiwe wosi wosi woba noli. Bwana Isaac, embole mbu asante sana khulwo khutenga efise okhwitsa khu Mwanamberi TV, ne khandi khulalolanakho khufise findi, namba inyanga yindi iba yitsanga. Nyasaye akhulinde. Otyo muno, Mwami Jacobo, sesi siima khulwo khwicha khu Mwanamberi TV, nokhuba uno ndio mwangaza kwefwe kokhumele khuchiwuluya, abanji baliwuluya mwemboko. Mwanamberi TV nje TV yefwe eyukhosela paka mulwalo. Paka muwene. Paka mulwalo. Siwabikha syosi paka bakhuchera awulafu owone, bakhukhosere owona. Nono Mwanamberi TV bakhupira asandi khulwe nafasi yokhwakhabamo yino, na olawuliye kakhuwoye awulire mana akache munganakani, mana kamuyete, mana kamuyete. Omurechesi, shi endi nende lindi lyokhumetakhwo tawe, ndakhaba uwo Jacob Nyendisyani, mwongesela khumatsi, omusatsa wela mulong'ine khubolanga bye bye.